Ja, dat is van Klaus Pelzer, Porsele. Dat heesj, wat vreuer alles langs de Dure kaom. Van K. Pelzer op Hürscheler Platt. Hüüt wil ich ins optelle, wat vreuer alles huseere kaom. Dao wore 't eeschte die Trieschere. Die hauwe 'ne Wage, wo se drin wondene, un dee wor van boete mit Emaille Döppes behange. Die wore harmlos, ävver die Zigeunere, dao mosste de Ohre de Kaas geve. Die kome gewöhnlich mit ene Körf mit Bürstele un wolle jet verkope. Se kome meeschtens mit mehrere. Eine hilt dich en der Kall un die angere, die keke ins, wo se jet mopse kosche. Kampere dinge se entweder bei der Kranz op der Blegde oder en der Hömmericher Boosch. Dao kome allens arm Känger van Hückelhove. Die kome un frage sich Botteramme. Blek jod verdremme kaom langs de Dure un ding Kärtele flecke un Fiere schliepe. Mespelbome Settche kaom en 't Huus un ding flecke un nieje. Die moscht mer mit der Heuwagel hole joan, weil se net jod lope koscht. Dann blief die drei Dag, bis dat alles weer jans wor. Mostet, dei un der Hahnrot kome mit Mostet langs de Dure. Die hauwe en Melkskann un schodde dich för ne Grosch jet en en Tass. Och Höffe Anton verdremme kaom un broch för 15 Fenning Höffe. Dat wore noch Geschäfte. Wenn der Risters kaom mit 't Köfferke mit Sicherheitsnolde, Gummiband, Drückere un Heftzwecke un Nierjare, dann wor dee fruh, wenn mer häm för 3 Grosche jet afjod. Donnersdes kaom der Minsch mit der holländsche Kies. Dee hauw e jrod Metz un dä kreeje v'r ömmer för 8 Grosche Kies. För de Bure kaom der Mühleknecht un af un to ene mit Säseschnööt. Dä Ausdrock han ich leider net üvversette künne, weet ich aach net, wat dat heesch. Weet dat van üch ene, Säseschnööt? Sind das Sensen oder Senseschnööt un Räke? Ja, dä kaom der Mühleknecht mit Säseschnööt un Räke. Un wenn Werkes Willem kaom, mäkde dä der Wagel op un mer kos sich e Werkske utsöke. Wenn der Kappeswagel kaom, wudd Kappes jejole un dann wudd bei Nolle se de Schaaf jehollt. Un de Hurlekrämmer kaom Lompe un aud Ieser hole. Un die Mirbach vör Ungerbrook hauwe en Wor mit ene Kromp dran. Dann wudd alles an Ort un Stell jewoche. Et kaom sich net jenau. Wenn se betale ding, hoff se der Schott op un der Dronger en dä tweede Schott hauw se et Portemonnaie. Om Kirmes kaom dann jewöhnlich noch Kreeg verkoffere. Dä kreeg dann völl Grosches. Mer leet em och allens mit Kaffe drinke. Su schlog sich fröher jeder reich un schlääch durch et Läwe. K. Pelzer.